साला पुष्पा, साला जंगल का राजा है, साला पूरा जंगल को आग लगा देगा। इतना बबुल की लकड़ी काटेगा पुष्पा ना, कि जितना चाहिए नहीं। और ये जंगल का राजा सिर्फ मैं, पुष्पा, पुष्पा भाऊ। साला पुष्पा, साला झुकेगा नहीं, साला पूरा लेट जाता है। ये पुष्पा का जंगल है, दूसरा कुछ। और आजकल साले, ये साले पुलिस वाले, आजकल लेडीज पुलिस लगा दी है साले, हिजड़े की औलाद। ये पुष्पा पूरा जितना जंगल दिख रहा है, ये पूरा इलाका पूरा अपुन का है। पुष्पा राजा, साला झुकेगा नहीं, साला पूरा लेट जाएगा। अभी बहुत लकड़ी काटूंगा मैं, इतना लकड़ी है। ये जंगल पूरा, पूरा जंगल साला अपुन का इलाका है। साला, अपुन का यहाँ राज चलता है। साला नदी में, ये नदी और जंगल, यही तो मेरा सारा कारोबार है। चलो, कुछ हवा बढ़िया चल रहे है, मनोरंजन हो जाए। हाँ। ए राजा हो, तोहरी कमरिया बाटे, पुष्पा के नजरिया बाटे गा। साला, आज जंगल कैसे काटेंगे? एक भी अपने आदमी नहीं आए। ये साला लुस्पा भी गायब, सब गायब है। क्या करें हम, हैं? बताओ। पुष्पा की आएगी बारात, पुष्पा जाएगा दूल्हा राजा बन के। पुष्पा भाई साला झुकेगा नहीं, साला जाएगा भी, पूरा बबुल काटेगा, यही तो अपना रोजगार है। अभी देखता हूँ कोई जंगल में दूसरा कोई तो नहीं काटता है, पहला देखेंगे अभी। लो, लकड़ी काटो, जल्दी जल्दी काटो, तुमको बहुत खिलाता हूँ। इतना बड़ा बड़ा पेड़ काट के गिराओ। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, लेट जाएगी। काटो, फटाफट काटो, इतना खिलाती हूँ तुमको। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, लेट जाएगी। खटर खटर की आवाज आ रही है जंगल में। काटो जल्दी, कोई जल्दी। काट रहा है लकड़ी क्या? और किसी का नहीं। हैं? पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। ये कौन काट रहा है? पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। हे, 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 हे। ये अपुन का जंगल है, कहाँ से तू आ गई भाई काटने? पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। ए, अपुन का जंगल है। कहाँ से पुष्पी है? पुष्पा भाई साले का जंगल है। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। ये मेरा जंगल है, इधर मेरा राज चलता है, तुम्हारा नहीं। हाँ। इतने दिन से भाऊ का, फिर पकड़ा जाता है तो भाऊ जाता है जेल में और काटेगी पुष्पी, पुष्पी। इधर पुष्पी का राज चलता है, झुकेगी नहीं साली, लेट जाएगी। ए पुष्पी, चल कुल्हरी दे। कुल्हरी ये मेरा है, छोड़ कुल्हरी। पुष्पा भाऊ से पंगा। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। इधर पुष्पी का राज चलता है। लेट, लेट। लेट के दिखा। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। अच्छा, सब बात छोड़ पुष्पी, ई बहस वहस करे से कुछ मतलब नहीं है। हाँ। अउ तैं बन जा अब हमार पुष्पी। हाँ। अउ दुनों मिल के जंगल पर पूरा राज करा जाए साले का। पुष्पा नहीं, मैं तेरे से शादी नहीं करूंगी। काय, हमरे में का कमी है भाई? पुष्पा साला पूरे जंगल का राजा। तेरी बीवी तो शिवल्ली थी। ए, शिवल्ली भाग गई झगड़ा करके, जब मैं जेल में गया तो पुष्पी वो तो कब की चली गई है। और तू बन जा। आजकल साले पुलिस वाले देख रहे हैं, कितना लेडीज पुलिस लगा दिए, साले कायर हो गए। ये पुष्पा भाऊ का दबदबा है। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। क्या लेट जाएगी तू? एक लकड़ी तो काट नहीं पाती है, अब फोकट में लेट जाएगी, लेट जाएगी करती रहती है। देखो, इधर, इधर काट रहा था लकड़ी। ए तो पुष्पा भाऊ का एक हाथ का है। तेरे पास कोई गैंग है? और क्या, मेरे पास गैंग है ना। गैंग क्या है? एक ही आदमी तो लेके आए, मेरे तो आदमी अभी पूरे साले जंगल में बैठे हैं। मेरे भी आदमी है ना, इधर मेरा राज चलता है। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। चल ठीक है पुष्पी, मैं थोड़ा उधर से घूम के आता है, तेरे को बताऊंगा, ठीक है? हाँ, जा घूम के आ। ये कहाँ से आ गई? मैं तो अभी तक अकेला था, ये साला नया गैंग भी आ गया है ये जंगल में। साली लकड़ी काट नहीं पाती है और बताती है, मैं ये जंगल की रानी हूँ तो क्या हूँ। चलो कोई बात नहीं, कम से कम पुष्पा अकेला था और एक पुष्पी भी आ गई। अब दोनों मिला राज करेंगे ये जंगल में। और पुलिस वाले क्या करेंगे साले? अरे, मेरा जंगल साला काफी खत्म हो जा रहा है, तो मेरा कैसा गुजारा चलेगा? ये पुलिस वाले साले अलग परेशान किए हैं। एक आदमी उधर जुटा है जंगल में, एक काम चोरी कर रहा है, खड़ा है। ए, पुष्पी के गैंग का होगा, चलो देखेंगे बाद में। पुष्पा साला इसी ओर मिलेगा साहेब। हाँ, सही बोल रहे हो, पुष्पा इसी साइड आया है और गाड़ी का साइनर बजाना पड़ेगा। काय को सर, गाड़ी का साइनर बजाओगे तो साला पुष्पा तो जान जाएगा। नहीं रे, पुष्पा नहीं जान पाएगा। गाड़ी के साइनर बजाएंगे तो पुष्पा भाग जाएगा, कमीशन जो देता है हमको। हाँ? अब इसी साइड ढूंढो, साला यहीं कहीं घूमता होगा जंगल में। ये कहाँ जाए जंगल में? ए, ये पुलिस की गाड़ी की आवाज आ रही है क्या कहीं से? ए? साले पुलिस आते होंगे कहीं पे, लगता है बक्को। साला, कोई दिख तो नहीं रहा है। साला लगता है साले हमको चोदू बना दिए क्या साले? झूठे ही कोई मजाक किया क्या पुष्पा का? पुष्पा साला, पुष्पा राज, झूठे बनाई साला। कोई भी होगा, आने दो। साला कोई नहीं है। पुष्पा भाई से सब डरते हैं, पुष्पा साला झुकता नहीं है। ऊ पुष्पी तो बोलती रहती है कि लेट जाऊंगी, साली वही सब कुछ की होगी, मेरे को सब मालूम है। लेकिन बहुत संभाल के जाना पड़ेगा इस जंगल में। आज तो पुष्पा अकेला फंस गया, साले सब साथी साले चले गए। ये पुष्पा क्या करेगा अकेला बेचारा? लेकिन फिर भी पुष्पा अकेला ही सब पे भारी है। देखना पड़ेगा संभाल संभाल के। पुलिस की साइनर तो बज रही थी, अब मालूम नहीं किधर गए साले। उधर जाना भी अपने को उचित नहीं है। अपन गुप्त रास्ते से सीधा नदी का किनारा पकड़ के अपन कहीं पे छिप जाएगा जंगल में, और कुछ मतलब नहीं है। उधर जाके साली पुष्पी आ गई है ना, साली फंसा देगी मेरे को। चुपके से इधर से निकल लेता हूँ मैं। पुष्पा बोला था अभी आऊंगा इधर से घूम के पूरा जंगल, आया नहीं साला। लगता है मेरे को बेवकूफ बना के चला गया। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। आया नहीं अभी तक, लगता है मेरे को बेवकूफ बना रहा था। आता नहीं इधर, बोला कि अभी आऊंगा। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। मालूम नहीं, लगता है चला गया अपने घर कि जंगल में लकड़ी काट रहा होगा अकेले अकेले। मेरे को बताया कि अभी आऊंगा, लेकिन आया नहीं। पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी। जाती हूँ, देखती हूँ किधर गया, दिखाई नहीं दिया अभी तलक। मालूम नहीं किधर गया, किधर ढूंढूं इसको। देखती हूँ कहीं है कि नहीं, मालूम नहीं किधर चला गया। साला आज तो फँस गया रहे, ई लुस्कुआ कान कहाँ चला गवा है, और हमका फँसा दी जंगले में। कहो। का भाव? कहो लुस्पा। का भाई? आज तो हमका तू फँसा दे रहा। कैसे साला फँस गया? जंगले में गए हुआ हम, आज कटान पे गए। हाँ। और साला बबुरे के लकड़ी काटे। और पूरा जंगल खतम कर देता। और एक ठी कान कौन आई रही, मार ऐसे पुष्पी, पुष्पी साली झुकेगी नहीं, सीधा लेट जाएगी, मार बोल के बहा देत रही। और हम बोला था, कहत यह हमार जंगल आ, हम काटब अपने मन के, हमार जैसे मन कहे वैसने काटब। चला भाई, पुष्पा भाई देख लेब भिहान, चला कैसे बात और साला, देखा जाए। साला ऊ भाई। वो पुष्पा भाऊ को झुकाए खातिर, पुष्पा साला झुकेगा नहीं साला। हाँ, देख लीन जाए ओका काल पुष्पा भाई, चला। हाँ, ओका। भाई देखा, एक काम न चले। कटान पे चला सज्जे, दूसर गैंग आ गया, आपन सबको रोजगार कैसे चले, हाँ? चला इधर देख ले भिहान। तो? कौन होए? ये थोड़ी ना होथा। कैसे? उनके राज थोड़ी चले। और लागत है यार, पुलिसो बुला दे रहे साला। पुलिस गाड़ी आई, सब भागे गांड उलार के, इतना तेज भागे, खुदराए के जल्दी नारे में, वह नारे में पहुंचे। और साला एको जान ला। चला देख ले, पुलिस नहीं चाहे जोन ही, कटान लागे, कटान चले। चला, देखा जाए। डर बहुत यार, थोड़ा संभर के रहा। और वो आई है, तो बहरन से आई है, और बाबू मार। कटे चाही चाहे जैसे, बिलाती बाबू। हाँ, कहा? बाबा। मार ऐसने कह के बहाय देत रहे, एक लेडी लिया रहे, मार ऐसे, पुष्पी साली झुकेगी नहीं, साली सीधा लेट जाएगी, मार बोल के बहाय दिहिस यार, हम डेराई गए, और झूठे पुलिस बुलाई, भागे, खुदराज भागे, गाड़ी खोले गिर पड़े। और साला यह नारे, वह नारे निकरे, हम कहे देखा जाए। हाँ। हाँ। चला देखा जाए। हाँ, तो ठीक, चला है। पुष्पा भाई, चलो। भिहान याद रखे रहा भाई। हाँ, नहीं चला तो जाए। साला पुष्पा झुकेगा नहीं साला। हाँ। और सिखाए ना वेटर। पुष्पा चला देखब हम तो। हाँ, ठीक है, चलते हैं, हाँ। हाँ, चला। नमस्कार बाबू। नमस्कार।